Wegnesh enaandek maanda? Wegnesh enaandek maanda? Miinaande. Wegnesh enaandek maanda? Mskwaa. Wegnesh enaandek maanda? Ozhaawshkwaa. Wegnesh enaandek maanda? Ozaawaa. Wegnesh enaandek maanda? Zhoomnaande. Wegnesh enaandek maanda? Zhooniyaawaande. Wegnesh enaandek maanda? Waabaande. Wegnesh enaandek maanda? Makadewaa. Wegnesh enaandek maanda? Waabshkaa. Wegnesh enaandek maanda? Giniiwaande. Wegnesh enaandek maanda? Kiiwaande. Wegnesh enaandek maanda? Ozaawmingaande.